Ministériu Saúde sei kontinua programa imunizasaun ba labarik sira iha tinan 2026 to'o tinan 2030. Tersa ne'e, Ministériu Saúde halo enkontru ho parseiru sira hodi ko'alia kona-ba konsultasaun no validasaun planu kustu estratéjika imunizasaun nasionál iha tinan 2026 to'o tinan 2030. Nune'e, iha enkontru ne'e Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu no Institusionál, José dos Reis Magno hateten, husi planu estratéjika imunizasaun nasionál, Ministériu Saúde sei implementa fali programa imunizasaun ba labarik sira iha tinan 2026 to'o tinan 2030. Tanba, imunizasaun maka dalan ida atu bele proteje labarik ne'ebé moris ho kondisaun vulneravel husi moras oioin. Imunizasaun nu'udar fatuk lidun ba kobertura universál saúde. Sai eskudu ne'ebé mak proteje ita-nia sidadaun sira ne'ebé vulneravel liu. No nu'udar investimentu ida ne'ebé krusiál iha kapitál umanu no dezenvolvimentu sosioekonómiku ba ita-nia país. Ha'u friza ne'e katak imunizasaun nu'udar investimentu ida ne'ebé krusiál iha kapitál umanu no dezenvolvimentu sosioekonómiku ba ita-nia país. Tanba se ita-nia populasaun sira ne'ebé maka, ou ita-nia metas, ita-nia sasaran sira, sira hetan hotu ona, sira imunizadu hotu ona, ne'ebé ita la iha problema. Sira bele hasees an ruma husi moras-moras ne'ebé maka ita bele prevene ho imunizasaun. Ita hatene katak ita enfrenta hela situasaun emerjénsia ida kona-ba raiva. No mós situasaun sira uluk ita enfrenta tiha ona, liuliu kona-ba agora ita enfrenta hela raiva, rabies. Ne'e ba ita timoroan importante atu labele husik hela ema ida iha kotuk, liuliu ita-nia oan sira, oan sira ne'ebé mak pertinente pertebes labele hetan. Diretora Nasionál Saúde Maternu Infantíl, Ministériu Saúde hateten, imunizasaun hanesan programa prioridade Ministériu Saúde nian, nune'e tinan oin Ministériu Saúde sei kontinua halo imunizasaun ba komunidade sira, liuliu labarik sira. Imunizasaun ne'ebé maka sai hanesan programa prioridade Ministériu Saúde, ne'ebé maka ita hala'o iha tinan barak nia laran. Maibé ita presiza iha tinan ida-ne'e ita define ita-nia estratéjia ne'ebé maka inkluzivu no mós mais kompleksu, kompletu. Tanba ita mós identifika barreira sira ne'ebé maka iha Ministériu Saúde hasoru iha tinan hira ba kotuk, ne'ebé maka sai mós hanesan lisaun ou referénsia ba iha dezenvolvimentu estratéjia ida-ne'e, atu nune'e bele halo melloramentu ba ita-nia servisus imunizasaun iha tinan lima tuirmai. Konsultasaun no validasaun planu kustu estratéjika imunizasaun nasionál iha tinan 2026 to'o tinan 2030, hetan apoiu husi parseiru sira hanesan UNICEF, WHO no Gavi. Juliana Maria, Teotonia Neto, GMN.